Tamu Miri Yehu Karitu. Na pulung na parongunda la lodu yena, rukuna na keadilan ndumang mbu ndabana. Weling la Paratu, kawudu 25 ndalar 1 lupa la ndalar 12. Na ndalar 17 jiaduya na papatanda la lodu yena, ba wana: Ambu lapi duya na angu patau hi ra ini, taka mata ngini ka i mangadatnya i Miri. Angu mbuhang la tamu Miri Yehu Karitu. Dang makaduna na matunggu masalah, parai ruku na mandai patubang, na ketidakadilan ba wana. Pakiring na mandai patubang la kuru uma, la pangia parama, la masarakat, la tau dangu, lupa na mandai patubang la pinu tana. Dang mananyaka na matunggu na masalah rukuna na mandai patubang, ketidakadilan ba wana kawai la pinu tana. Na pinu tana na pambada padika na i Miri. Parua halan nduma utung da nyuta tau la pinu tana. Tawanya ka panjang dang kana hili kabubul wiki. Tau Israel na paaunja, ajar dang ka da pinya rukuna na mapa ini. Rukuna na lodu Sabat. Nyuda da tutur papalaku. Tanamu. Na ndaung pihuan, na tana da wanya kalung, nda da rama ai. Nggara ya na matunggu la wua, ka da ambu da piti dui rihi da padanggang. La ndaung 50, pada tikiya ndaung Yobel ba wada. Mbu ndaba na na kaunggur. Na pahala ya na tau na maningu utang, angu pabeba na tau ata. Na tau na mandaningu tana parai rukuna ba na utang kawai, na ngala belinya na tana. Na huri yena na patunggu ya na luri manandang. Kana duya kaninya na mapa ini. La luri ni na makaona na luri ba ini. Angu mbuhanggu, na pinu tana yena na ajar ta nyuta ka ta luri kahaung mbu ndaba na maninya la pinu tana, na pambada padika na i Miri. Nuna yena na huri na pawuku na i Miri, ba na padikanya mbu ndaba na pinu tana yena. Nyuta tau ta luri pahandirang weling la pambada padika na i Miri. Jiaduya nyuta mbu ndaba ka ta parukang papalakuya na mahamu la luri, angu da patau angu mbu ndaba na na pambada padika na i Miri la pinu tana yena. Amin. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat Saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.